Ina, tu ing sang. Hibang ei teng ki kaikhawm thei i man na Topa tung ah lungdam na ko a, tuni Bible study sung ah i pai ma, tuni leitung pian sia, i kim le i pam hizong leitung ngam tatuam te i en ta ciang ina, thu le la, ngam thu hizong ina, Pathian i bit phua sa na te tungtawn ina i mu thu tampi tak om hi. Na tuni ina Nepal ngam ci khawng hizong, Vietnam taw kisai na, ISIS ci khawng te hizong, tua te USA leitang hi, America ngam mama hizong, leitung ngam tatuam te en leang sia tuni ina, Pathian kammal tak hong tangtung hi. Ki itna te zong hong kiam pai lel bek zong ngawl a, ngam khat le ngam khat ki sim, tual ngal te hizong, ngam khat le ngam khat hizong ina i mu ta ciang ina tuni ei, tuni Topa pok nuam, Topa bia pia nuam mi tampi tak te thitui naptui taw hizong ina mun tatuam ah mi tampi tak te om te kawlkal pan ina, tuni ei suakta tak ina tuni Topa bia pia thei, Topa pok thei, khat le khat Pathian kammal thu nungta te kikum thei tu ci hun hoi hun nuam sia bangza tak ina manpha ziam. Amen. Ina, tuni tukum i thubul pui a hi, kal khat suan kum zawk ciang ina, ningkum ina kal khat suan kum, tukum ina Pathian maipha nga kum ci sung ah tuni ina i nuntak na thupi mama hi, Pathian taw i kizop na, nisim i nuntak na, i nasep na, midang taw i kizop na, a thupi mama le, ei thu um mi te i nuntak na ah an neak tui dawn, leitung i nuntak na an neak tui dawn a kul bangma, Pathian thu sung ah, midang te taw i kizop na a thupi mama a hi, bangbang thu ngen tu hi ziam ci sia ki tel khin tu um ing. A hizong ina, bang tu hi a, ni sanit takya bangbang thu ngen ta, bangbang thu i nget te zong banghang nga ngawl hi ziam? Bangbang thu ngen tu, bangbang lungdam ko tu, Pathian taw bangbang kizom tu ci sia, Pathian kammal tungtawn ina, chet khat chet ni taw tuni pai tu ina hong kaizawn nuam ing. Ina thubul lai thiangtho siksan sia Johan a lian 14 a no 13 le, Ephet a lian 6 a no 18 pan 20. Ina, Johan a lian 14 a no 13 na sia kong sim tu hi. Taciang in keima min suang a nong nget papo sia, Tapa tungtawn in Pa minthanna tu in kong vawtsak tu hi. Tua zawk ciang ina Ephet a lian 6 a no 18 pan 20 dong kong sim tu hi. Hi te theampo thungetna taw seam vun a, Pathian mun ah huna na ngen vun. Thaa hong lampui bang in na theampo sung ah thu na ngen vun. Hi thu hu in kipilvang sak in na thin uh na kiamsak heak vun, Pathian mihing te theampo atu thu na ngen tawntung vun. 19 na, lungdamna thupha i thu thuk sia ngual i ka heaksak natu in hangsan tak in ka son ngam natu le son tu a kinging ta ciang in Pathian in ka son tu hong hil natu in, kei zong thu hong ngetsak tavun. 20 na, tu laitak in thong inn sung ah om ka hi hang, hi lungdamna thupha atu in tongcin ka hihi. Ka son tu bang in hangsan tak in lungdamna thupha ka son ngam natu in thu hong ngetsak tavun, ci. Ina, i sim khiat Pathian kammal tungtawn ina, i vekpi atu ina Topa in a thak ina thupha hong ngia sak tahen. Ina tuni ina, ngamtatna ci na, mangkam ina, English ina ACTS, Acts ci sia introduction, thu patna ka zang nuam hi. Ina Acts ci thungetna taw kisai ina, i ngamtat dan tu sia bangbang ki mu thei ziam ci ciang ina, A ina, A ci ta ciang adoration ci na, zakta piakna. Tua te C ci ta ciang ina confession, mawmai ngetna ci. Tua T thanksgiving ci, lungdam kona. Tua te S ciang ina supplication ci na, hesuak na tu ngetna ci na, hi kammal te bang i tu i tel thei natu ina, hibang ina kong son tho nuam ing. Ina thu i nget ta ciang ina, ei khat vei, banghang ziam ci ta ciang ina, ei man ci san te i ngen hi. Ina Pathian na na theampo leitung pian cil pan kipan ina, tuni dong ciang Pathian nasep na te en to kik leang sia ni sanit, systematic, ni sanit a piang khial khat zong om ngawl hi. Tua bangma Pathian taw thu um mi khat i nuntak na te sung ah, i nisim i nuntak na ah, Pathian i hong dei thu sia Ama i hong ngealsa ni sanit, i pat sal i pat lien tu ma hong dei hi. A tel thiam tu taw pan thupha tahen. Ngawl, vawt thei ngawl thei ci zong hi ngawl, Ama pai zia tu sia Pathian kammal tungtawn ina hong hil, Pathian hong hil hi. Ama kammal tung lai thiangtho tungtawn ina i kalsuan zia tu sia hong hil hi. Na sia sung nung pan zong a. A khatna, in tai son sa mama zatak piakna ci tong pai. A piangsak sa a bit pua sa, leitung vantung teng. Sia zatak piakna, pokna i nei ngiat hi. A masa phit bel thu i nget ta ciang na. Ama hi theina te, zatak piakna i nei ngiat na ba, i thunget kipat ta ciang na. Hi ngawl na tu bang hi ngawl a, pan na tu bang ciang no, ze i dei te ngen tu mang vai khat ve e ba zong len. Hi na, khat pan na, i zak ciat tu mawmai lam sang. Tua ciang na, nisim hi leitung sia sia doaimangpa ngam a hi bang ma, mawna khialna taw a kidim leitung hi. Hi na nisim hi na i mit taw hizong, i khut taw hizong, i ngaisutna taw hizong. Hi na i khut le peang taw hizong hi na. Mit te taw hizong, Pathian mai ah mawmaina sia i nget tawntung, khialmai i nget tawntung tu sia sia thupi hi. A thumna, nisim hi bang hi na in ta, thu patna i zak sa, ka son sa bang mai na. Khat pan na, tu ni ngam tatuam, leitung mun tatuam te ah, hi bang hi na. Ngal le sa tuam ngan te hizong, bang hi tu ye zinling na tatuam te hizong, biakna sang taw hi na, hamsatna thong sung, thong bing sung ahizong. Tu bang theampo te sung pan na tu ni i nuntakna. Tawm bek i nuntakna sung nisim hi na, Pathian tung ah lungdam ko. Neak tu dawn tu sil tu ten tu zau sum le pai pa ti pan. Topa i hong ompuina sia sia lungdam i ko thei ngiat na thupi hi. Na theampo tung taw na, Topa tung ah lungdam i ko tu. Na ba thumna. A lina ciang na, Topa tung ah i dei i sap teng ngetna. Midang te atu, ei atu, sia. A lina pai yang hi. Hi na khat pan na. Ni thunget ci sia sia bang hun i thungen ciang do, kikom la te hun ma. Koi sung ni zo. I nuntakna tu a. Zingsang khatvei zong thungen man ngawl, lungdam zong ko man ngawl, i pusuak thong. Tua te zong mawmai zong ngen kinget ciang na, Topa om ci na, nisim na Topa ngawl taw suakthei ngawl i hi uh lam sia sia, i telna, i heakna zong, na sia ma tu hi. Topa ngawl taw suakthei ngawl hi na ci bo. Hi na, a no khatna, thungetna tu mun. Hi na Lai Thiangtho sung pan na tamma le koi bang hizong. Lai Thiangtho sim nawn ba tawng Timothy masa lian 2 a no 8 na sung ah. I omna po po, koi sung mun po po ah thu kingen thei hi. I nasepna mun hizong. Mun theampo ah thu kingen thei hi. Biakinn sung mun thiang hi ngawl a. Mun theampo, mawtaw tung ahizong, i nasepna mun hizong, koi sung mun ah, Topa sia kizong thei hi. Tua sia bek dong om leh na, khat pan na, zan, ngamdaina, Mate a lian 6 a no 6 na sung Topa Jesus in hong hil zong hi. Ngamdaina mun. Cim di de. Hi sia mun na ka son nop thu khat sia sia. Ngamdaina mun ci ciang leitung ah, a ba ci ciang a sun khong zingsang nitak khong mang sia ngam lum ngei lo, vai te Pathian taw kizopna concentrate ci a zong kipia zo nawn. I kiim le paam, tano nei te bang i kiim le paam, thunget laitak, i kiim khat, i kung khat pan na tano te khat na, hi tawntung le zong i thunget sia sia, vai pi a, i ngaisutna theampo taw i kizop sia sia khatvei hamsa hi. Hi na hun i la, hun ngamdaina mun, cim a cim na mun zong a hun i la ngiat tu sia thupi hi. A thumna, in ta mun theampo ci bang ma, biakinn sung hi bang tu ni, Nipi ni, kikhop hun sung ahizong na, eima innkuan, nitak innkuan thunget ahizong, tua ciang na ei pawlpi i nei, ni nitak in na, hun prayer meeting ci na, inn nuai ah i nei, ci te pawl dan zong, yua bek tong ngawl leh na, i vekpi a thunget. Mimal khat sim bang a, mun khat, thin khat, lung khat sua a thungetna, ci te pawl zong sia sia, a mun le a hun zui na kizang thei hi, ci sia sia, a no khatna, kong son nuam ning. Hi na khatvei, i leitung ngaisutna taw, biakinn bek ah thu kingen thei, khong kisa hi ve. Hi ngawl na, nisim kei nuntakna, bang sia, na ka nasepna, len ka sa ngawl. Ding di deng khatvei, kei ko mama na sia ko ma, thu i nget sia sia Pathian dong na a phi hong pia hong nam sia ta, ma pho thong ye ki. Tua te mawtaw i hawl ni zong, i thin ngim ma hun laitak, i thin ngimna theampo Topa kung am liang sia, i ban zong zak nget bai. Mun theampo maw. Hi na, biakinn bek ngawl a, mun cimna bek mun theampo bek dong ngawl a. Na sia ta, innkuan atu planning, na sia ta khong i nei khong ciang na, zan khong ah thu i nget sia sia nuam mama hi. Ci sia a mun taw kizui na tu sia hong son nuam ning. Tua ciang na bang hun ah ngen tu a no nina. Ei thu-um mite, Topa Jesus um pa, Honpa i sang zo ta ciang na, nu pa bang dan ma, Topa Pathian i kizop tam tu sia hong dei thong ye le. I kizop tam, i kipaupui tam tu sia hong dei mama hi. Hi na, Thessalonika masa 5:17 na sung so sa te. A ki kang hal ngawl a Topa taw kizop tawn. Ei khat vei ni khat khat vei po kizom le. Zingsang lak la zong ci thu zong lungdam zong ko ngawl, tai mun ma zong, phiat ngawl, bang hun sia tam ma hi zong. Tua te pawl sia intai son sa bang ma in, i nuntakna, nisim in zingsang nai bangza tho tu, khatna, nai tua za, nai tua za Lai Thiangtho sim tu, nai tua za, nai tua za, schedule sia i nei hong tam tu hi ma hi, Pathian taw kizopna. A hun sia, company na i sep ciang minit 5 nau cia lang nai, minit 15 i ki nga ngawl. Nai, minit 10, 20 bang nau cia lang sia nai lang i ki nga ngawl. Ci bang a pai thong le leitung thu zong a. Tua sia sang zong in Pathian sia sia hong itna, hong hesuakna lian na law ma hi man ve a, Pathian nisim ni cia dan sia sia. Piancil Lai Thiangtho sim tho lang khat po te khat mu thei hi. Eima sang pha ngawl, i hi va sep tu, i hi va lian tu sia Pathian. Pathian kammal tungtawn a dei kam, thu kha la hi hun lam sia sia, Lai Thiangtho kammal tungtawn hong phawk sak kik hi. Ve sa la, la te sung ah en suk le ang sia, Topa taw i kizop hun, bang hun a kizom ci na, Lai Thiangtho tam mama sung ah, a tuan in Salm la te sung ah hong son hi ve, zingsang tung, sun, nitak. Bek domngawl in, Daniel i nuntakna te en lang. A thunget, lungdam ko hi ngawl a, a thunget sia ni khat thum vei ngen sia sia dong hi ve. Ei ni khat khat vei i nget tu zong kei ma muti pan zong khat vei ki mangil thei thei. Hi na zingsang lo kuan tu, tu ni lo nu na paupui khawl bang ci tu na nei liau tu hi ngawl, ki ci tho hi ngawl, nu pa. Tua bang ma, Topa Jesus Honpa i sang zawk ta ciang in, i kipaupui va le, i kipaupui na, khawl la va ial, khawl la va ial te kha vei ciang dong, i kizopna man nawn va le sia. Hoi nawn ngawl le. Hi na nupa kizop ta ma Topa taw, nisim in Ama i hong tonpuina te kipaupui tawntung hi leang sia sia nuam va ial, nuam va ial. A hi na sia sia Pathian kammal tungtawn zong in hong phawk sak kik hi ci sia sia a no ni na i pai nuam hi. Tua ciang in intai son sa bang a thungetna, bang va ngen ki hi, i nget tu te. Hi na Topa Pathian in ei leitung mi theampo. Ama kung i thet thei kik natu in a neisun a Tapa, Topa Jesus sia leitung hong paisak, hong piangsak. Ei atu in hong ci hi. Hi na ei ka ve thu i nget ta ciang in, ang ka hi natu, keima tu, koma tu, hi tawntung hi. Hi na ka son te thungetna po ka son. Midang te atu, ngam le lei atu hi zong, i USA, America leitang atu hi zong, i nusiat Kawlngam, i si luanna leitang atu hi zong. Ngamtatawm a ngimna te hi zong, zato a cina te hi zong, a cidam ngawl mite hi zong, thaa lam a thaneam a om mite hi zong, mite atu ngetsak phot, nget tu. Nambat khatna hi tua sia. Ei atu masa ngawl hi, Pathian nasepna sia sia. Eima sia vawh a khatna. Midang te atu thu tam thu ngetsak lang ei atu zong sia sia, khat ka phawk ta. Midang te atu thu ngetsak va ial a, ei zong hong phawk tam va ial. Nung suun Pathian nasepna atu bang hi, nung suun hi. Leitung na taw a kilam. Leitung ah na te taw a kilamdanna sia midang te atu thu zong ngetsak va ial a, ei zong midang te in na sia ta thu hong ngetsak hi ci sia tu ni phawk kik tu khat, ei atu ngen ngawl tu hi ngawl. Tua ciang in nisim in bang kisam hi ziam ci sia sia intai son sa bang ma in, nambat lina, i kisap teng sia i nget natu, sum, pan, pilna kisam te atu, ciimna, ngaisutna, heak tel theina bek domngawl a, khansauna thupha mama zong sia nisim i nget tu te, tua te sun pa hi nge, Lai Thiangtho kammal tung ah. Hi na Mate 6:9 so so na thu na sung hong i sim ta ciang in, leitung ah Pathian naseam, Jesus in Topa hi ci in a tangko evangelist te atu hi zong, Pathian naseam pastor te atu hi zong. Tua zawk ciang in sia, siama te bek domngawl a missionary pai te atu bang sa ve. Mi ci tu i tai natu thu i ngen ngen, ngetsak tu hi. Ei in tavuan khawl ka ma zang na eima i sep tu i tavuan na po. Thu um mi khat sia tavuan. Eima ki pai thei ngawl hi khat vei i sum le i pai zong pai. Bek domngawl a, a thupi mama khat sia sia an le tui tang ma Pathian kung ah tua sung mun, tua sung mun a ngam le a lei, a ngam le a lei, ngam min te lo va sia, Kawlngam le Kawlngam zong lo va sia, Malay le Malay ma lo va sia. Hi na tua sung mun ah thu um mite, missionary pai te, evangelist pai te atu eima thu i nget tu, sep tu zaw thupi mama hi. Tua ciang in a no ni na pai suk va zia la, bang va thu ngen tu hi ziam, bangbang dan thu ngen. I thu ngaisutna ta thu ngen tu hi ziam, eima ngaisutna. Hi na thu i ngen ta ciang in ei at least zong ki nei ma lei lam hi, ahizong eima nget nop teng ngen ma deu, ngen ma deu te, Pathian ma ta ciang ki ngai, ki ngawl thei hi. Hi na za, zan khawng a ngual lup siat zawk ciang ngamdaina mun, a thimna mun ci ta ciang in, a lung ngai hi heak, Topa in hong itna, hong hesuakna, hong tonpuina, hong cin hong kepna te lungngai kik kawm a i kisap te ngen kik Ngen tu a ki thoai taciang in Pathian Thaa Thiangtho in hong ompui tu hi. Pathian Thaa Thiangtho in hong ompui taciang bangbang ngen tu ci te hi zong hong hil hi, zong hi hong lamlak. A hi na tu sia ka phawk ta, tu ni dong ciang a sa son leang keima bo a tua thu ci leang ka nuntakna hi Kawlngam pan ka pusua zawk sia kum tam mama li kong ki om, ni ciang ni nitak nai 9 dong na seam, nai 9 ba puat dong lai man dong ma bia pai so nai 1 ko ma tu. Nge to pa ko po po nai 2, nai 3 sa kong ciang a. I nget tu zong Pathian Topa thuciam taw kum tawn a om lai sia. I nget thu sung zong ngok thong met maw. Tu sung munlian ah i nga ngawl te dong, a ngawl sia om ngawl hi na. Eima in eima nget dok teng sia bang hi tu ziam, a nim ni, a hi teng te hi zaw maw. Tua te bang hi tu ziam, ki en kik nawn maw. Kha pe nget tu man ko ki sa te hi. A hi na tu sung mun pan a bang Hebrew alian 11 na a no 6 na sung ah. Uptakpi na taw Topa kung ngen hi. Ei tu ni leitung ah thu-um mi te, uptakpi na taw thu ngen sia ki tawm mama hi. Hoi sa na taw thu ngen thong om bale a. Kilawm sa na ci taw thu ngen thong ki om bale. A hi na Lai Thiangtho lui sung ah, thukham nam 10 sung ah, Pathian min zang kha na ngaisun. Na zang ziam ci te pawl zong khatvei tu ni thu-um mi te taw ki en kik leang i nuntakna. Um takpi ngawl a i nget ta, um thei bai te. Tua ciang in Luka alian 18 a no 1 pan 8 na sung ah Topa Jesu le meingong nu i thunget, meingong nu taw a ki paupui na kong teng i ngaisun taciang in thin sau tak a i ngak tu zong thupi mama. Tu tawm a hong piak zong om thei. A zi po maw emergency zong hong piak zong om, om bek ma tu. Ngaisut pi tak in i nuntakna pe tha khat tha ni, kum khat kum ni zong cing lo i ngak zong pawlkhat om tu. Kei bang ka hong thet ma ki pan sia inn a dei tang ngei le. Yang tu kum 3 nga tu bek ma a hi le zong, khiam to no a le Topa na pang mun te lungkimpui ziam, piak tu ziam, ngen ngen leang. Ama in hong lungkimpui ciang ma ki nei zaw hi. Ei in bang za i hanciam zong, Topa lungkimpui na om ma teng sia i khut tung theng bek ngawl hi. I khut tung hong theng ta tu. Tua ciang thin-ngimna sia tha maw ci a ki nga ngawl lai thu khat zong, na khat zong sia thinmuanna, i nga sa bang in thinmuanna i nga taciang ma i thunget sia ki nga zaw hi. Tua ciang in a no 5 na, banghang a hi tung, a tung a teng et kik taciang in i thunget te banghang nga ngawl i ziam ci ciang in tai son sa bang ma in uptakpi ngawl na taw. James alian 1 a no 6 na hi zong. Tua ciang in confession in tai tu pan in maw mai ngetna te. Midang mawna zong i maisak zo ngawl taciang i thunget zong ki nga ngawl hi. Midang te mawna ka maisak ma ka mawna zong maisak ta ci zong ta nu te. Hi kik kik ka la maisak tu bang i te la ba kai ci a. Tu bang ki maisak zo mi te ben, tua zawk ta te eima mawna zong Pathian mai zong pulak mawk mawk hi. Maw nawn ma ni ngawl ci a eima le eima ki khai. Tua hang zong a i ngetna te zong Topa in hong sang ngawl lai, hong sang thei tu zong sia hong sang ngawl lai, tua bang hong teng na, hong khak thei hi ci sia Pathian kammal tungtawn in ki mu hi. Tua ciang in i thu dan, i ngeal dan a man ngawl ciang zong ki nga ngawl thei hi ci. James sung ah, alian 4 a no 3 na sung ah. Tu sia hi na tu ni i nuntakna sung ah, tu ni i nuntakna Topa taw i ton, Topa Jesu nungzui i suak sa taciang in nisim i nuntakna te ah Pathian taw i kizop tang tu, hun sim, nai sim, nisim i nasepna, i vak i ciana sung ah tu ni i kizop tang tu, bangbang kizom tu, bangbang thu ngen tu, ci te hi zong. I nga ngawl, banghang nga ngawl i ziam, i nga ngawl na thu zong sia tai son sa a no 5 na, a no 5 na ah banghang ki nga ngawl? Uptakpi ngawl na, bei tua ngawl a, midang te mawna zong i maisak zo ngawl taciang in eima mawna zong. Hong maisak zong, midang te mawna i maisak kul lim zui tu hi thong hi. Tua ciang in a, ei maw mawna ma zong khat pan a i pualak tu i hia, kaw maw thu te zong sia sia, ni ta kawm a bang hang a phi thong hi. Ni ta, i zan kawm a, i lungngai te bang hang a hi sia te ngei sia tu dong ciang nga maw lai ziam ci sia sia a phi ngaisun in a Topa kawm a, ho tan sia bang hang ziam ci in a, lungngai kawm a Pathian kung ah, Pathian ta ciang thong a. A poi. A hi thu khat sia sia hong ki ci thong hi. Hi na i zang ngei ziam? Hi na khat vei kei bang ka innkuan sung hi zong a, thu haksa ka sak ciang sia ka sak ma thu khat hi. Lampi khat sia hong lak tawntung hi thong hi. Lungngai in Pathian ka bel zong ngei hi bale, Pathian in a i pai natu lampi sia sia hong lak ngei hi. Eima Pathian kung thet masa ngawl a, eima hi thei na teng khat vei sia ki sun masa thei. Tu sia tu i ngawl le, ei thu mi te sia khat pan a, Pathian taw ma, ya ta na ka po i nei theang taw, Topa tu pang hi te, thu dong nget, Topa thu ki dong nget hi a sia, bang ba hi tu ci yo, mi a ba te Pathian mi za te, zong sia ei kung ah lungmuang puak thei zo hi, ci sia sia tuni ki phawk sak kik tawng. Tua tak ciang in a leitung nuntakna sung ah, Pathian thu sung ah i nuntak tak ciang in a khat vei Lai Thiangtho zong sia ki sim man ngawl. Thei man leilam ahi zong in a, Pathian kammal ma sim ba tang in a nisim in a, khat pan a lungngai kik in sim tak thong ve ngawl lai, i ngaisutna, Topa Pathian kammal taw pang ci ve kei nuntakna te ci in a, ngaisun kik tawntung hi na sia a kum sia bo ve zing na hi. Midang te bang tu hi a, ngawl i dei sak ngawl kawm i ngaisut te ben, ni yong sau peang tei nasep dong sia, atu seam ni lim ma seam te na. Ba i nasep dong sau peang kawm ki ba. I na Pathian nuai in a te ngaisun kawm hi na sia khat vei i nasep dong sia sia ki lo kei bek dong ngawl a, i man tu za sang tam lo, i ngaisut ki ka la, ki man tu za, ki dong tam lo. Ngawl tak khong kam ka bang tu hi a, ki dei sak ngawl pian, inn kong pan a, innkuanpui te ki dei sak ngawl pian na sia, ki khiang lo sak te hi, i na, ni a tuni in a, de je na, Pathian kammal taw nisim in a nungta bek dong ngawl in a, i thunget tu dan Pathian taw ki zom tang hi bale sia, i sepna, i vawtna, i vakna, i theanna sung ah, Pathian in a maipha hong pia tu hi, ci sia sia, tuni a kei son nuam hi to. A khakbel in a, i nuntakna sung ah tuni, khat pan sia hong cia le nuam hi, pawlpi khanto natu, Pathian ngam lele khanto natu in a. I pu Abraham i tak ciang in a, amate kum 100 bang a val zawk tak ciang in a Pathian in a a phit pia lo maw, Isaac, tapa. Pia a, tong no san long i ya sai te. Yang Pathian in a Isaac sia ngen kik hi. Meihal biakna pia tu a pa ta paito. Hi na i nuntakna sung ah, nang le kei tu, to pai te, Isaac sia bang ziam ci sia tuni ngaisun tawng. Nang le khat tek om hi, ki bang ngawl thei tu le. Pathian ngam lele tu le, i pawlpi khanto natu, eima tham ta na khanto natu, bek dong ngawl. I minam Pathian ngam le tu, i Isaac khat tek om hi. Jesu tuni lungngai kik tawng, min ta na. Topa in a, son khial, pau khial om le, i biak Topa min taw nong maisak natu le, i son te sung pan a, i nuntakna sung i zak thei a om le, Topa in a, a cha na thupha hong piaksak tahen. Thungetna nei ta mawng. Topa lungdam hi ung.